Pande rameta? Wah, macam ni. Pande rameta. Oh, ya, ya, pandera mergo. Seperti bagi gaya maya, peso de orgo, iya, eh. Oh, mata yo lelu julan dango, hitu sale, wakayaka. Lako leso hale cumang ca molas koe, dan anda kurang kali molas koe ata marako. Oe, teti joget laku tanya mati rasa, mati rasa, laku tanya mati pa. Terpaksa iya padi loto wa cucu anak wa bara. Wah, mata yo lelu luju landang ho, hitu sale aja. Kaka, kaka. Eloko. Hai, putra beloko. Hai, putra beloko. Ditarik, ada tarik lagi. Mau bener, bro. Ya, nuraka tu talaga. Aya nuraka tu bale kedua, ya losit tawa we kolege. Aye tak tuju, oh, pada ya doa. Tolong, ase kae, nggo ne main. Dekat open bagi kelong ya. Mau tempat kan kelong. Ya, mau one tempat. Ya langa. Kayak lagi. Satu ya, program itu ya, sekian. Nah, sekali lagi kami, satu lagi salam. Senget e, kelong. Yang pertama, ise kelong. Terus yang kedua, neka sangka tau agu ise panitia situ one apa, one natas. Ya. Neka sangka tau. Ai panitia situ ni ata poli percaya lah. Senget taung ase kae agu dite ata caci. Senget di'a. Sanggen ase kae ata poli selek caci, toe nganceng ukur le meu kami panitia. Hah? Kami panitia atur meu. Toe nganceng kuasa le meu kami panitia. Eme nggak tera lako, asi hau, asi. Hah? Toe nganceng atur le meu kami panitia. Rani ulang kau lebih paling hitu ya, kenapa? Panitia. Nuk situ e, nuk tongko situ. Nganceng atur le meu panitia ni. Ya. Lain sepur golang goyang apa? Kelong di meja nih. Toe manga sepur golang goyang. Untuk sementara istirahat dulu. Lebih baik istirahat. Istirahat. Ya. Meka landang, kole tempat masing-masing. Meka one mai itu kole tempat masing-masing. Tong bo de ngasang malai tong e. Gendang, mo di cekoe. Paki lite ya hio ge. Dari nggo anak. Paki. Caci ngo taen. Randang mata. Pagar pembak, pembak taso sari mai sia, apa ya? Jaga ya, apa ya? Jomblo nih, kan? Wih, mantap. Mantap e. Wih, oke. Siap. Informasi kole dami ce'e mai, berulang-ulang, latang sanggen taung ase kae panitia, tapi rasa-rasa apa, dalam tugas, mau terus ke musio, nenggitu kole sanggen taung undangan, lawa penonton, nenggitu kole ya,